Beta nama Ricky Ifaksasili, asal dari negeri Watui. Watui itu salah satu negeri yang paling kacil yang ada di Seram Bagian Barat, Kecamatan Elpaputih, negeri yang menurut beta surga yang tersembunyi. Beta nama Eles Bitalesi, beta asal dari negeri Huku Kecil. Beta skarang kuliah di Unpatti. Beta pung negeri berada di Jasira Timur Jauh, Kacamatan Elpaputih, Kabupaten Seram Bagian Barat. Ya, kalu misalnya basudara, tamang-tamang mo pi ka sana, katong sampe di Jembatan Tala, bisa jalang kaki atau nae ojek. Karna ka sana katong seng bisa nae oto, karna tong pung jalang seng sama deng dong pung jalang aspal. Katong di Watui ini bolom ada jalang. Jalang tambus ka negeri Watui itu bolom. Jadi, kalu katong mo ka Watui, biasanya ada bisa pake ojek, itu pun kalu seng musim timur. Kalu musim timur jua biasa katong bajalang kaki. Kalu nae ojek biasa katong sampe di Ahiolo, lalu baru katong turung bajalang kaki ada sekitar 2 sampe 3 jam. Katong bajalang dari Ahiolo tu jua bukang bajalang iko jalang yang bersih. Ada nae gunung, turung gunung, ada langgar aer, ada lima sampe anam kali itu Aer Tala tu. Aer Tala yang katong di Maluku sini samua tau Aer Tala pung basar bagemana. Jadi kalu musim timur jua katong seng bajalang iko aer, katong iko gunung. Ada jua yang seng sampe di kampong, katong bermalam di tenga utang, tunggu aer surut dolo, aer su turung dolo baru katong menyeberang. Itu jua katong nae seng bisa pikol barang-barang talalu banya, palingan cuma garam sakilo dengan gula deng bawang-bawang itu saja. Dari katong di sini tu ada lima kampong, lima negeri. Yang paleng jauh tu Abio, abis itu Huku, Watui, Ahiolo, baru Sumit. Dolo-dolo waktu beta masih SD, beta sempat skola sampe di Tala, itu katong masih turung deng gusepa, lalu nai bajalang kaki. Jadi katong biasa kalu nai itu dari jam 6 pagi, katong samua kalu ada mo nai itu biasa sama-sama deng dong dari Abio, dari Huku. Katong bajalang itu kalu ka Watui itu ada dari jam 6 tu bisa sampe jam 5, kalu seng jam 6 lai. Kalu katong pung sudara-sudara dari Abio deng Huku itu bisa bermalam di tenga jalan, ada yang dong bisa sampe jam-jam 11, kalu seng jam 12 malam di kampung. Jadi, taong 2002 itu, atau awal-awal taong bagitu, katong pung daerah sini perusahaan pernah masu. Pernah masu, jadi katong ada sadiki terbantu deng jalan, katong su bisa nae ojek, tapi kalu untuk ka Watui seng sampe, cuman jalan itu lewat Watui lalu dia ka Abio, tapi seng maso kampong Watui. Jadi, waktu perusahaan masu itu katong memang sadiki terbantu, tapi akang pung efek samping jua longsor paleng banya, akang biking rusak katong pung tatanaman di dusun. Lalu kalu musim timur jua, jalang perusahaan tu akang mulai rusak, akang longsor, maka katong ada beberapa kampong katong mulai gotong royong sama-sama par cangkol-cangkol jalang biar stengah-stengah meter, 1 meter par motor bisa lewat, par katong ojek jua. Ana-ana yang skola, atau katong yang skola ini, katong mo turung skola saja su paleng stenga mati. Tarus, kalu katong kampong-kampong yang ada skola SD deng SMP ini, guru-guru mo yang dapa tampa tugas di atas jua, dong paleng jarang untuk nai tugas di atas, mungkin karna memang talalu jauh. Tapi kalu memang dong tau dong pung tugas untuk melayani, dong harus ada di atas. Pokonya 1 taong itu guru-guru bisa ada di atas itu mangkali cuma full, mangkali cuma 2 bulan atau 3 bulan. Itu pun jua kalu dong mo tes deng ujian. Kalu seng tu lai guru-guru seng tau ka mana. Dong pung guru-guru mangkali cuma kapala skolah yang PNS, yang laeng, trus yang tenaga laeng tu samua honor. Jadi, tapi guru-guru di sana tu kalo dong su turung, kadang lai sampe bulan-bulan, taong-taong lai baru dong nai, kasiang ade-ade di sana. Jadi kalo katong pulang bagitu, katong ada hati kacil, katong bantu guru-guru di sana, bantu ade-ade belajar. Katong yang skolah su SMA, kuliah, katong stenga mati tu di komunikasi deng katong pung orang tua-tua. Katong kalo su abis uang, seng ada uang lai, katong seng tau mo telpon bagemana. Biasanya itu katong pasang, kalo seng kirim surat. Itu pun jua katong tunggu sampe berhari-hari baru katong dapa kabar. Pokonya katong di atas tu stenga mati itu memang pertama tu jalan, kedua jua jaringan komunikasi masih paleng stenga mati. Mo tunggu kiriman saja, orang tatua ada yang seng sampe, sampe katong ada yang seng makang. Karna katong tunggu kiriman berbulan-bulan, ada yang berminggu-minggu. Tapi kasiang, orang tatua ada cuma sampe di katong pung Kali Nui itu saja, seng dapa menyeberang. Jadi, kalu ujang tu katong paleng stenga mati. Katong seng bisa lewat pake rakit, karna aer pung arus paleng kuat. Biar sapa mo jago barnang lai, tapi seng bisa lewat katong pung Kali Nui. Katong lima kampong ni kalo ada biasa kalo orang saki, kalo saki biasa-biasa, poro saki itu katong masih pake sistem pi bawa baroba di tete, bawa uru di nene. Tapi kalo yang su saki parah paskali itu biasa katong sama-sama dalam kampong, sudara basudara pikol bawa turung. Kalo untuk di Watui sini biasa katong pake rakit lalu bawa turung. Kaya satu kali beta, itu pernah beta saksi di Huku, beta pulang libur. Itu ada mama satu, Mama Koba, antua saki, antua pendarahan, karna antua su talalu menderita. Nah, waktu itu dong tandu antua sampe di Huse. Itu akang perjalanan paling stenga mati. Beta lia jua beta aer mata tumpah. Katong di sana tu serba kekurangan. Katong di lima kampong sini ni, katong pung pendapatan tu dari katong pung hasil-hasil alam. Katong hidup dari alam, jadi samua yang katong dapa itu jua dari alam. Lalu kalu katong ada punya musim-musim panen, biasanya kalu katong yang di Watui sini bae, masih pake gusepa, pake rakit par bawa barang-barang turung jual di pante. Tapi kalu basudara yang laeng di Huku deng Abio itu dong pikol. Pikol jua palingan mo pikol barapa kilo, palingan 30 kilo saja yang dong pikol. Misalnya kalu cengke ka coklat itu dong pikol. Kalu itu pun jua kalu dong seng musim ujang. Kalu hasil-hasil kabong kaya kaladi, patatas, sayor-sayor itu katong seng jual. Abis katong mo jual kamana? Seng ada akses ka atas, seng ada pembeli, katong seng tau orang yang mo datang bali. Jadi katong tanam secukupnya saja par katong makang. Katong di sini dengar bahwa Jokowi punya program membangun Indonesia dari pinggiran. Ya, katong berharap program itu bisa direalisasikan, bisa sampe ka katong kampong-kampong tenga-tenga utang jauh-jauh ini, supaya katong bisa rasakan itu, karna katong su talalu lama menderita. Katong berharap pemerintah provinsi bisa kasi katong jalan dan bisa kasi katong harapan.